Azul inelmaden d tinelmadin n uswir amezwaru, heydaɣ-d ditun ɣ temsirt n uwrar. Darneɣ taratsa, kunni iqqan-d ad teswingmem. Ad awen-fkeɣ tiwlafin. Teswingmem afad ad tafem taguri d-yusan d uṭṭun n imekkuẓen illan mnid n ku tawlaft n tefradditi. Rad awen-fkeɣ tawlaft tamezwarut. Swingmat, teẓram tawlaft, tinim ma tga. Mayad neẓra-t g tsugut tamezwarut n udlis inu n tmaziɣt. Swingmat. Ma tennam? Tufam tamrarut? Kemmi? Ayyuz nnem. Tawja. Tawja. A nara. Tawja. Tawja. Ayyuz. Rad nmatti s tewlaft tis snat. Tefrat. Ha tawlaft tis snat. Mkelli nessen, tawja gis mennaw igmamen. Tad ma tga? Darneɣ semmus imekkuẓen. Iqqan-aɣ-d ad naf yat tguri ad gis ilin semmus isekkilen. Darneɣ yan usekkil, nufa-t, iga-t T. Ɣaman-aɣ winn yaḍnin. Swingmat ma ra d-yili ɣ tguri-ad. Ma tennam? Tufam-tt? Ayyuz nnun. Ultma. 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 Ayyuz nnun. Taguri nnun tga tameddadt, tusa-d d uṭṭun n imekkuẓen lli llan ɣ tratsa-nneɣ. Rad nmatti s tewlaft tis kraḍt. Ha tawlaft. Ma tennam? Darneɣ kuẓ n imekkuẓen. Iqqan-d ad naf kuẓ n isekkilen ad illan ɣ tguri-ad. Swingmat. Ma tennam? Ayyuz nnem. Imma, imma. A nara. Imma, imma. Ayyuz. Ɣilad inelmaden inu, tinelmadin inu iɛezzan, rad nmatti s tewlaft tis kraḍt. Darneɣ gis kraḍ n isekkilen. Aneggaru nufa-t, iga-t A. Ɣaman sin imezwura. Swingmat. Ma tennam? Ayyuz, gma, irxa, gma. Ayyuz nnun, taguri nnun tga tameddadt. Tɣama-d tewlaft taneggarut. Gis kuẓ n isekkilen ad illan ɣ tguri-ad. Sin nufa-ten: A, wis sin, d uneggaru A. Wa ẓrat ma rad nesker ɣ tguri-ad. Swingmat, a ken-najj. Ma tennam? Taguri-ad terxa. Ayyuz nnun. Taguri iga-tt baba. Baba. Ayyuz nnun. Nufa akk tiguriwin illan ɣ tratsa-ad. Tamezwarut tga-tt tawja, tis snat ultma, tis kraḍt imma, tis kkuẓt gma, tis semmust, neɣ tis kkuẓt gma. Tis semmust baba. Ayyuz nnun, ar tikkelt yaḍnin, ɣ temsirt yaḍnin.